Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 7, 5 months, 2025. De, da·ode na·simana da·alni house-ko anga na·simana on·atgen. Da·alni house-rangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatnamo. Mijalode na·simana first-ode baita kal·a, 70 kal·amo, 70 kal·a. Ian second-ode 91 kal·amo. 91 kal·a. Da·ode house-ko na·simang kal·na gita mijalo man·achim, anga na·simangna on·ataha. Mijalode na·simangna 5-ko on·ata. Second-o 9-ko on·atamo. Ending-de na·simangna ian anga 7 ming 2-ko on·achim. Ian 9 house-de na·simangna namen success ong·amo, second-o. Ian anga na·simangna second je biapo man·a na·sima second-ko ra·na gita joton ka·bo ine agana. Je mandean na·sima second-ko ra·na ska ra·na gita man·agenmo. Da·alo anga na·simangna house aro ending-rangko tarie kal·china gita tarie on·atgen, na·simang meke kal·na nanga, kal·na gita man·agenmo. Da·ode anga na·simangna da·alni house aro ending-rangko on·atgen, na·simang kal·e nina gita man·agen. Da·alni house-de second-o na·sima ra·nade 5-ko ra·e nibomo. 5 aro 7. 7 ra·e nibo. Ending-de 7 aro 8-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Uniko na·simangna skanggipa na·sima 75, 57 dake kal·bo. 87, 78 dake kal·bo. 77, 85, 58, 57, 75, 78, 87 dake kal·na gita man·genmo. Ino ming 12 guti gapjawa, na·simang uniko tarie kal·na gita man·aigen. Je mandean house ra·na skenga, da·alni bako house ra·nakode na·simang 5 ming 7-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na skenga, 7 ming 8-ko ra·na gita man·aigenmo. Second-o, je biapo second man·a, na·simang second ra·na gita man·gen. Anga first, second dake na·simangna upload ka·enga. Second-o, first man·a ja·manode na·simangna anga second-oba upload ka·rongatamo. Na·simang second ra·giparang bang·batan man·engen, mijalode house ra·giparangde. Da·ode anga na·simangna da·alni pair number-ko anga ra·baengamo. Da·alni pair number-de an mingbonga select ka·baenga na·simangna. Da·alni pair number-de an 44, 44, 33, 33, 33, 55, 55, 00, 66. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode ia 66-ko ra·e nibo. Hisapni gita ia 44-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Da·ode da·alni direct number-ko anga na·simana ra·baengamo. Da·alni direct number-ode mingsa house-oniko anga na·simana select ka·ba, 8 house-onikomo. Ian 84, 84, 80, 83, 85, 86, iako ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simana ia 84-ko ra·babo, ra·bo, iako 86-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simana on·atenga. Angni hisapni gita, da·ode anga na·simana hit number-ko bon·kame on·atgen. Da·alni hit number-ko. Da·alni hit number-de ia na·simana 64, 60, 63, 65, 69. Iako ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simana angni hisapni gita ia 65-ko ra·e nibo, ia 63-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·genmo. De, da·alni second number-rangde iarangsan. Nigipa sakantikon mitela.